Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Te paṭipathe maggante āgacchante manusse disvā kuhiṃ vaṅkatapabbatoti pucchi. ᩋᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᨻᩕ᩠ᨿᩣᨡᨲ᩠ᨲᩥᨿᨩᩣᨲᩥ ᨻᩕᩋᩫᨦ᩠ᨣ᩺ᩉᩖᩣ᩠ᨶᩁᩣᨩᩣ ᩉᩢ᩠ᨶᨤᩫ᩠ᨶᨾᩣᨾᩪᩁᩉ᩠ᨾᩪ᩵ ᨸᩱᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᩀᩪ᩵ᩉᩫ᩠ᨶᨴᩤ᩠ᨦ ᨧᩮᩢ᩶ᩣᨣᩴ᩵ᩅᩤ᩠ᨦᩋᨶᩩᩈᩣᩈ᩠ᨶ᩺ ᨿᩢ᩠ᨦᨳ᩶ᩭᨷᩤ᩠ᨴᨣᩤᩴᨳᩣ᩠ᨾᩅ᩵ᩤ bhonto ᨯᩪᩁᩣ ᨤᩫ᩠ᨶᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨶ᩶ᩭᩉ᩠ᨿᩲ᩵ ᩋᩢ᩠ᨶᨴ᩠ᨿᩅᨲᩱ᩵ᨸᩱᨾᩣ ᨡᩮᩢᩣᩅᩢ᩠ᨦᨠᩣᩉ᩠ᨿᩲ᩵ᨠ᩠ᩅ᩶ᩣ᩠ᨦ ᨾᩦᨤ᩠ᩅᩣ᩠ᨾᨡ᩶ᩣ᩠ᨦᩉᩫ᩠ᨶᨯᩲᨶᩢ᩠᩶ᨶᨩᩣ᪩ Manussā ᩋᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨤᩫ᩠ᨶᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨺᩪᨦᩀᩪ᩵ᨠᩖᩲ᩶ ᨡᩮᩢᩣᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅᩉ᩠ᩅᩱ᩶ᩅᨶ᩠ᨴᩣ ᩅ᩵ᩤ deva ᨡ᩶ᩣᨯᩯ᩵ᨾᩉᩣᩁᩣᨩᨧᩮᩢ᩶ᩣ ᩋᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨴᩤ᩠ᨦᨲᩱ᩵ᨡᩮᩢ᩶ᩣᩅᩫ᩠ᨦᨠᩫ᩠ᨲ ᨯᩪᨻᩕᩈᩫᨱ᩠ᨯ᩺ᨠᩖᩱᨾᩣ᩠ᨠ ᨴᩤ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨿᩣ᩠ᨠᩉᩖᩢᨦᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᩃᩯᨶᩣ᪩ Tena vuttaṃ ᩉᩮᨲᩩᨯᩢ᩠᩵ᨦᩋᩢ᩠᩶ᨶ ᨣᩤᨳᩣᨻᨶ᩠ᨵᨶᩣᨩᩩ᩶ᩁᨩ᩶ᩭ ᨻᩕᨿᩬ᩶ᩁᩈ᩶ᩭᨴᩮᩈᨶᩣ ᨶᩲᨧᩁᩥᨿᩣᨷᩥᨭᨠᩅ᩵ᩤ yadi keci manujā enti anumagge paṭipathe, maggante paṭipucchāmi kuhiṃ vaṅkatapabbato ᨯᩢ᩠᩵ᨦᨶᩦ᩶᪩ ᨯᩪᩁᩣᩈᩣᩁᩦᨷᩩᨲ᩠ᨲ᩺ᨲᩫ᩠ᨶᩋᩫ᩠ᨦᩋᩣ᩠ᨧ ᩋᩢ᩠ᨶᨨᩖᩣ᩠ᨯᨯ᩠ᩅ᩶ᨿᨷᩩᨻ᩠ᨻᨷᨬ᩠ᨬᩣ ᩈ᩠ᩅ᩵ᩁᩅ᩵ᩤᨾᨶᩩᨩᩣᩃᩣ᩠ᨦᨻᩬ᩵ᨦ ᩋᩢ᩠ᨶᨴ᩠ᨿᩅᨴᩬ᩵ᨦᨲᩣ᩠ᨾᩉᩖᩢᨦᨣᩴ᩵ᨯᩦ ᨤᩫ᩠ᨶᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨾᩦᨾᩣ᩠ᨠ ᨸᩖᩣ᩠ᨿᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᩉᩣ᩠ᨠᨴ᩠ᨿᩅᨠᩖᩣ᩠ᨿᨾᩣᨿᩢ᩠᩶ᨦ ᨲᩪᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨳᩣ᩠ᨾᨳᩦ᩵ ᩉᩨ᩶ᩁᩪ᩶ᨴᩦ᩵ᩅᩢ᩠ᨦᨠᩣ ᨪᩧ᩠᩵ᨦᨾᨶᩩᩔᩣᨺᩪᨦᨶᩢ᩠᩶ᨶᩅ᩵ᩤ bhonto ᨯᩪᩁᩣ ᨤᩫ᩠ᨶᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨡᩮᩢ᩶ᩣᩋᩬᨠ ᩋᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨪᩬᨠᨯᩫ᩠ᨦᨻᩕᩱ ᨾᩦᩉᩫ᩠ᨶᨯᩲᨡᩬᩴᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅ ᩉᩨ᩶ᩁᩪ᩶ᨡ᩵ᩣ᩠ᩅᨴᩤ᩠ᨦᨸᩱᩉ᩠ᨶᩧ᩵ᨦᩁᩣ᪩ Te tattha amhe passitvā kalunaṃ paridevayuṃ, dukkhante paṭivedenti dūre vaṅkatapabbato. ᨤᩫ᩠ᨶᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᨾᩪᩁᩉ᩠ᨾᩪ᩵ ᩉᩢ᩠ᨶᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᩀᩪ᩵ᨠᩖᩣ᩠ᨦᨴᩤ᩠ᨦ ᩁᩩᨾᩋᩫᨦ᩠ᨣ᩺ᨣᩕᩣ᩠ᨦᩈᨤ᩶ᩭ ᩈ᩠ᨿᨦᩉ᩠ᨿᩲ᩵ᨶ᩶ᩭᨠᩕᩩᨱ᩠ᨱᩣ ᩉᩢ᩠ᨶᨻᩕ᩠ᨿᩣᨻᩬᩴ᩵ᨾᩯ᩵ᩃᩪᨠ ᩋᩢ᩠ᨶᨸᩮ᩠ᨶᨴᩩᨠ᩠ᨡ᩺ᨳᩪᨠᨴ᩠ᨿᩅᨾᩣ ᨾᩦᨶ᩶ᩣᩴᨲᩣᩉᩖᩱᩋᩬᨠ ᩃᩩᩁᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅᨷᩬᨠᩅᩤᨧᩣ ᩅ᩵ᩤᨡ᩶ᩣᨯᩯ᩵ᨾᩉᩣᩁᩣᨩᨸᩮ᩠ᨶᨧᩮᩢ᩶ᩣ ᩋᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨴᩤ᩠ᨦᨲᩱ᩵ᨡᩮᩢ᩶ᩣᨯᩫ᩠ᨦᨻᩕᩱ ᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᨴ᩠ᨿᩅᨠᩖᩱᨺᩲ᩵ᨺᩯ᩵ ᨠᩖᩱᨶᩢ᩠ᨠᨠᩯ᩵ᨶᩣ᩠ᨶᨳᩮᩥ᩠ᨦᨩᩡᩃᩯ᪩ Athassa kumāro ᩈ᩠ᩅ᩵ᩁᩅ᩵ᩤᨠᩩᨾᩣ᩠ᩁᨴᩢ᩠ᨦᩈᩬᨦᨠᩯ᩠᩵ᨶᨵᩱ᩶ ᩉᩢ᩠ᨶᩃᩪᨠᨾᩱ᩶ᩉᩖᩮᩬᩥᩋᨲᩣ ᩈᩬᨦᨾᨣ᩠ᨣᩤᨲᩣ᩠ᨾᨡ᩶ᩣ᩠ᨦ ᨾᩢ᩠ᨠᨣᩕᩲ᩵ᩋ᩶ᩣ᩠ᨦᨷᩥ᩠ᨯᩋᩮᩢᩣ ᩈᩬᨦᩋᩫᨦ᩠ᨣ᩺ᩃᩮᩢᩣᩋᩬ᩵ᩁᨶ᩶ᩭ ᩉᩱ᩶ᨣᩕᩣ᩠ᨦᨤ᩶ᩭᨳᩣ᩠ᨾᩉᩣ ᨺᩪᨦᩁᩩᨠ᩠ᨡᩣᨠᩥ᩠᩵ᨦᨣᩬ᩶ᨾ ᩋᩰ᩠ᨶᩋᩬ᩵ᩁᨶᩬ᩶ᨾᨳᩮᩥ᩠ᨦᨾᩨ ᨻᩬᩴᩀᩩᨷᨳᩨᩋᩮᩢᩣᨯᩱ᩶ ᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᨣᩴ᩵ᨷᩥ᩠ᨯᩋᩮᩢᩣᩃᩪᨠᨾᩱ᩶ ᩉᩨ᩶ᨠᩯ᩵ᩈᩬᨦᩈᩕᩦ ᨯ᩠ᩅ᩶ᨿᩁᩥᨴ᩠ᨵᩦᨻᩕᨷᩤ᩠ᨴ ᩉᩯ᩠᩵ᨦᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᩁᩣ᩠ᨩᩅᩮᩔᨶ᩠ᨲᩁ ᩅᩢ᩠ᨶᨶᩢ᩠᩶ᨶᩃᩯ᪩ Tena vuttaṃ ᩉᩮᨲᩩᨯᩢ᩠᩵ᨦᩋᩢ᩠᩶ᨶ ᨣᩤᨳᩣᨻᩢ᩠ᨶᩅᩥᩈᩮ᩠ᩈ ᨻᩕᩈ᩠ᨿᨦᨴᩮ᩠ᩈᨴᩮᩈᨶᩣ ᨶᩲᨧᩁᩥᨿᩣᨷᩥᨭᨠᩅ᩵ᩤ yadi ke passanti pavane dārake phalite dume, tesaṃ phalānaṃ hetumhi uparodanti dārakā ᨯᩢ᩠᩵ᨦᨶᩦ᩶᪩ ᨯᩪᩁᩣᩈᩣᩁᩦᨷᩩᨲ᩠ᨲ᩺ᨲᩫ᩠ᨶᨨᩖᩣ᩠ᨯ ᩋᩢ᩠ᨶᨸᩮ᩠ᨶᨡᩦᨱᩣᩈᩣᩅᨠᨩᩣᨲᩥᩋᩫᨦ᩠ᨣ᩺ᨣᩕᩣ᩠ᨬ ᩈ᩠ᩅ᩵ᩁᩅ᩵ᩤᩈᩬᨦᨠᩩᨾᩣ᩠ᩁᨻᩦ᩵ᨶᩬ᩶ᨦ ᨴ᩠ᨿᩅᨴᩮ᩠ᩈᨴᩬ᩶ᨦᨾᨣ᩠ᨣᩤ ᩉᩢ᩠ᨶᨹᩃᩣᨯᩫ᩠ᨠᩃᩫ᩠᩶ᨶ ᩈᩩᨠᨩᩪ᩵ᨲᩫ᩠᩶ᨶᨯᩪᨣᩕᩣ᩠ᨬ ᩈᩬᨦᨠᩩᨾᩣ᩠ᩁᩁᩬ᩶ᨦᩉᩱ᩶ ᩉᩮᨲᩩᨣᩕᩲ᩵ᨯᩱ᩶ᩅᩬᩁᨣᩕᩣ᩠ᨦ ᨲᩫ᩠᩶ᨶᨾᩱ᩶ᩀᩣ᩠ᨦᩋᩬ᩵ᩁᨶᩬ᩶ᨾ ᨠ᩶ᩣ᩠ᨶᨠᩥ᩠᩵ᨦᨣᩬ᩶ᨾᩃᩫ᩠ᨦᨾᩣ ᨯᩪᩋᩣᩈᩣᨧᩲᨧᩮᨲ᩠ᨶ᩺ ᨲᩫ᩠ᨶᩅᩥᩈᩮ᩠ᩈᨷᩥ᩠ᨯᩋᩮᩢᩣ ᩈᩬᨦᨻᩮᩥ᩠ᨦᨻᩮᩢᩣᨠᩯ᩠᩵ᨶᨵᩱ᩶ ᨯᩱ᩶ᩃᩪᨠᨾᩱ᩶ᨿᩥ᩠ᨶᨯᩦ ᨶᩣ᩠ᨦᨾᨴᩕᩦᩉᩢ᩠ᨶᩉᩖᩣ᩠ᨠ ᨿᩥ᩠ᨶᨦᩨ᩠ᨯᨾᩣ᩠ᨠᨷᩩᨬᨠᩪ ᨲᩮᨩᩣᨹᩪ᩶ᨿᩥ᩠᩵ᨦᨠ᩠ᩅ᩵ᩣ ᨠᩮᩥ᩠ᨯᨲᩬᩴ᩵ᩉ᩠ᨶ᩶ᩣᨲᩫ᩠ᨶᨠᩪ ᨲᩫ᩠᩶ᨶᨾᩱ᩶ᨯᩪᨿᩣ᩠ᩅᨿᩮᩬᩥᨠ ᩋᩰ᩠ᨶᨶ᩶ᩣ᩠ᩅᨶᩮᩬᩥᨠᩃᩫ᩠ᨦᩅᩱ ᩉ᩠ᨾᩮᩬᩥᩁᨾᩦᨧᩲᨲᩣ᩠ᨶᨶ᩶ᩣ᩠ᩅ ᩁᩢ᩠ᨠᨷᩩᨬᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᨹ᩠ᩅᩫᨠᩪᨩᩡᩃᩯ᪩ Tato ᨳᩢ᩠ᨯᨲᩯ᩵ᨶᩢ᩠᩶ᨶᨸᩱᩉ᩠ᨶ᩶ᩣ ᨻᩕᨧᩮᩢ᩶ᩣᨼ᩶ᩣᩃᩦᩃᩣ ᨸᩱᩁᩬᨯᩈᩩᩅᨱ᩠ᨱᨣᩥᩁᩦᨲᩣᩃᨯᩭᩉ᩠ᨿᩲ᩵ ᨲᩫ᩠ᨶᨧᩮᩢ᩶ᩣᨲᩱ᩵ᨲᩮᩢ᩶ᩣᨻ᩠ᨿᨦ ᨠᩖᩱᨲᩯ᩵ᩅ᩠ᨿᨦᩈᩦᩅᩥᩁᩣ᩠ᨩ 5 ᨿᩰᨩᨶᩣ ᨠᩣ᩠ᩁᩅᩥ᩠ᨦᩅᩬᩁ ᩃᩩᨠᨲᩯ᩵ᨯᩭᨸᩱᩉ᩠ᨶ᩶ᩣ ᨯᩱ᩶ 5 ᨿᩰᨩ᩠ᨶ᩺ᩈᩢ᩠ᨶᨯ᩠ᨿᩅ ၸိုင်ႇလွတ်ႈၼမ်ႉဝင်းၶဵဝ် ၸႃႇၸိုၼ်ႈ လႆႈလႃႈလိုၼ်းသႂ်လီ ၸိုဝ်ႈၵုၼ်ႇတီႇမႃႇရႃႇ ၼႃႈတီႈဝုၼ်ႇဢၢပ်ႇ မီးတႃႈလမ်ႇလူႇပဵင်း။ တႄႇၼၼ်ႉလဵင်ႉ ပႆၼႃႈ လႆႈ 5 ယူၼ်ႇတဵမ်လီ ၸိုင်ႇပႆလွတ်ႈ မၼ်ႇၸရႃႇၵီႇရီႇ လွႆယႂ်ႇ ၵႆၼၵ်းၸႂ်ပေႃး ၽႃႇမၢၼ်ႇ သူင်ႇသၼ်ထၢၼ်သႃႇလုတ်ႇ လႆႈ 5 ယူၼ်ႇလီငၢမ်း ထိုင်ပၢၼ်ပၢၼ်ႈၾၢမ်း လူၺ်ႈသိုဝ်ႈ ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈ ၼႃႇလိၼ်ႇတႃႇရၵႂၢမ်း။ ထၢၼ်ပၢၼ်ႈၾၢမ်း ၵႆမၢၵ်ႈ ပႆၼႃႈႁၢၵ်ႇလူင်လၢႆ ဢၼ်ၵူတ်ႇမၢႆၼပ်ႉသူတ်ႇ လႆႈ 15 ယူၼ်ႇတဵမ်ပဵင်း ၸိုင်ႇလွတ်ႈဝဵင်းၸေႇတရၢတ်ႈ ၸၢင်ႈၼမ်ႉၶၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇၼွၼ်း။ တႄႇဝဵင်းၸေႇတုတရၢတ်ႈၼၵွၼ်း ၵႆသုတ်ႇ ဝႃႈလႆႈ 30 ယူၼ်ႇသင်ၶျႃး ဢၼ်တေဝႃႈလႃႈ မႃးတၢမ်တႅင်ႇ လုၼ်ႈယေႃးႁႅင်ႈမၵ်ႉၵႃႇ တၢဝ်ႉလီလႃႇ ဝဝ်ႈယၢၵ်ႈ ဝဝ်ႈလမ်ႇပၢၵ်ႇ တဵဝ်းပႆ။ ပႆဝၼ်းလဵဝ်ၵေႃႈ လွတ်ႈၶဝ်ႈၸူးၸွတ်ႇ မိူင်းၸေႇတုတရၢတ်ႈၼၵွၼ်း ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တီႈၼႃႈႁူးတၢင်းႁဵၼ်းလင် ဢၼ်ၵႃႇထႃႇပၼ်ႇထၼႃႇၼီႈသုတ်ႈ ၽြႃးၸဝ်ႈလူတ်ႈၼမ်းမႃး ယင်းၵႃႇထႃႇလင်ၼီႈဝႃႈ သင်ႇၶီႇပိင်ႇသု ပထင်ႇ ယၵ်ႉၶႃႇ ဢၼုၵမ်ႇပႃႇယ တႃႇရၵေႇ ၼိၵ်ႉၶမၼ်ႇတေႇ တိဝသေႇ ၼိဝႃႇ ၸေႇတုတ်ႉတရတ်ႉထမုပႃႇၵမုင်ႇ လင်ၼီႈ။ လူႇလႃႇ သႃႇရိပုတ်ႉတ တူၼ်ဢူင်းဢၢတ်ႇ ဢၼ်သလၢတ်ႇလူၺ်ႈပၼ်ႇၺႃႇ တေႇဝရႃႇယႃႇယူႇ တူၼ်ႈမႆႉမူႇႁိမ်းမႃႇပၢၼ်ႇ ႁၼ်သွင်ၵုမၢၼ်ႇ တဵဝ်းဝဝ်ႈလႆႈ တေႇပႃႇထႆႈၽူတ်ႇၶုၼ်ၼႃႇ ၸိုင်ႇၸင်ႇယေႃႇမၵ်ႉၵႃႇ ၸွပ်ႇတင်းသီႇ ၽွမ်ႉလွမ်လိူၼ်တဵဝ်း တဝ်ႈဝၼ်းလဵဝ် ဝဝ်ႈယၢၵ်ႈ ၸဝ်ႈဢွၵ်ႇၽၢၵ်ႈတဵဝ်းယၢႆႉ ယၢမ်းၵွင်ငၢႆးၸႃႉလမ်ႇ မိူဝ်းလွတ်ႈမိူင်းၸေႇတရတ်ႉထ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၽမ်ႉယၢမ်းယဵၼ်ႁၼ်ႈလႄႈ။ တႃႇမတ်ႉထင်ႇ ပႃႇၵႃႇသဵၼ်ႇတူဝ်ႇ သၼ်ႇထႃႇ သတ်ႉထႃႇ သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇ တူၼ်ယွတ်ႈယိင်ႈ ၽြႃးၸဝ်ႈၸိုင်ႇ တေႇသၼႃႇပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ တေႇၵၼ်ႇတႃႇ ၼိၵ်ႉၶမထႃႇၼင်ႇ ၸေႇတရတ်ႉထမုပႃႇၵမုင်ႇ ဢိတင်ႇ ၽိတင်ႇ ၸၼပႃႇတင်ႇ ပႃႇႁူႉမင်ႇသင်ႇ သုရုတ်ႉတၵင်ႇ လင်ၼီႈ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ လူႇလႃႇ ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ တူၼ်ထရူင်းသိၼ် သႂ်ပုရိယၢတ်ႈ တုၵ်ႉၸၼ်ပမ်ႇပႅင်မႃး။ သူၼ်ႇဝႃႈ ၽယႃးတင်းသီႇ တဵဝ်းလၼ်ႇတီႈလူင်ၽႆး ႁၼ်ႁူၼ်တၢင်းၵႆ ပႆယၢၵ်ႈ တူၼ်တၢဝ်ႉႁၢၵ်ႇလိူၼ်တဵဝ်း ပဵၼ်ဢၼ်ၸဵဝ်းပၼ်းလွတ်ႈ ပႆၸူးၸွတ်ႇၼႂ်းမိူင်း ၵိုဝ်းဝဵင်းလိူင်းၸေႇတရၢတ်ႈ တီႈသလႃႇဢၢတ်ႇမီးၵူၼ်း ဢၼ်သိၼ်ႇသူၼ်လူၺ်ႈပၢၼ်ႈၼွၵ်ႈ ၼိၵူမ်းၶွင်လူင်လၢႆ ဢၼ်ၵူတ်ႇမၢႆလူၺ်ႈငိုၼ်းၶမ်းမၢၵ်ႈ ၶဝ်ႈၶွင်ႁၢၵ်ႇမီးမူၼ်း ပဵၼ်တီႈၵူၼ်းၸူမ်းၸိုၼ်ႈ မီး 60000 တၢဝ်ႉယၢႆႉတမ်ႈ။ မိူဝ်ႈတူၼ်ၶမ်းပႆလွတ်ႈ ၸင်ႇၶဝ်ႈၸွတ်ႇၼႂ်းဝဵင်း လူတ်ႉယင်ႉလဵင်ႉပၢႆးၼွၵ်ႈ တီႈၶဝ်ႈဢွၵ်ႇပႆမႃး ၼႂ်းသႃလႃးႁႅင်ႈႁၼ်ႈ ယူႇတီႈၼၼ်ႈ လိမ်းတၢင်းႁၼ်ႈလႄႈ။ တႃႇသမိင်ႇၶၼီႇ ၼႂ်းၵႃႇလၼၼ်ႉ သၢႆၵႅဝ်ႈၵႅၼ်ႇထႆႈတေဝီႇ ၸိုဝ်ႈမတ်ႉထီႇဢွင်ႇဢၢတ်ႇ ၼၢင်းၵေႃႈၼူတ်ႈၾႃႇပၢတ်ႇသွင်တိၼ် ပတ်းၽုၼ်ႇလိၼ်တိတ်းပႅတ်ႈ ဢၼ်ၼွၼ်းလႅတ်ႇတဵဝ်းတၢင်း ႁိုဝ်ႈႁၢႆၶၢင်းၼဵတ်ႇၼိူၺ်ႇ တီႈၸဵပ်းမိူၺ်ႈၽူႈတူၼ် ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ သႃမၢတ်ႈတီႈ သူၼ်ႇဝႃႈ ၼၢင်းရႃႇၸႃႇမတ်ႉထီႇ လမ်းပိုင်းလီၸႂ်ၸွတ်ႇ ၵူၼ်းၵူယွတ်ႈတေဝီႇ သၼ်ယႃႇလီဢူဝ်းၵၢတ်ႇ ႁိုဝ်ႈတၢဝ်ႉၸေႇတရၢတ်ႈလူႉၶီႇယႃႇ ဢၼ်ၶဝ်ႈမႃးၽႅဝ်လွတ်ႈ ႁႅင်ႈတၢဝ်ႉယွတ်ႈဝေႇသၼ်ႇတွၼ်းၼီႈတိူဝ်ႉ။ ဝႃႈဢၼ်လႅဝ်ႉ ၼၢင်းၵႅဝ်ႈလူင်းပႆပၼ်း ၸုၵ်းယိုၼ်းၸၼ်ႉပၢႆးၼွၵ်ႈ ၼႂ်းတီႈၶႂၢင်သႃလႃး တၼ်းၵွင်းတႃတီႈမေႃႇ ႁႅင်ႈၽူႈထီႇသၼ်ႇၸဝ်ႈ ဢၼ်ယင်းၽေႃႇလႅင်းႁၼ် ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တၢၼ်ႇတႃႇ ၼႂ်းၵႃႇလၼၼ်ႉ လဝ်ႇယိင်းၼုမ်ႇၼဝ်ႈၼၼ်းၼိူင်း ၶဝ်ၸၢဝ်းမိူင်းၸေႇတရၢတ်ႈ ၶဝ်ဢွၵ်ႇယၢတ်ႈယၢႆႉမႃး ႁၼ်ပိၼ်ႇပႃႇၵႅၼ်ႇထႆႈ ယိုၼ်းယူႇၵႂ်ႈသႃလႃး ၶဝ်လူတ်ႈမႃးဝႅတ်ႉလွမ်ႉ ႁဵၼ်းႁႄႇဢွမ်ႈရႃႇၸႃႇမတ်ႉထီႇ ၵေႃႈမီးဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တႃႇမတ်ႉထင်ႇ ပႃႇၵႃႇသဵၼ်ႇတူဝ်ႇ သၼ်ႇထႃႇ သတ်ႉထႃႇ သပ်ႉပၼ်ႇၺူႇ ယိင်ႈယွတ်ႈ ၸင်ႇသႅင်သူတ်ႇၼမ်းမႃး ယင်းဢတ်ႉထႃႇႁႂ်ႈၸႅင်ႈ ၽြႃးၸိုင်ႇသႅင် တေႇသၼႃႇပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ စေတိယော ပရိကိရိံသု၊ ဒိသွာ လက္ခဏမာဂတံ၊ သုခုမာလီ ဝတ အယျာ၊ ပတ္တိကာ ပရိဓာဝတိ။ ဝယှာဟိ ပရိယာယိတွာ၊ သိဝိကာယ ရထေန စ၊ သာဇ္ဇ မဒ္ဒီ အရညသ္မိံ၊ ပတ္တိကာ ပရိဓာဝတိ လင်ႇၼီႉ။ ဘိက္ခဝေ လူရႃး ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ စေတိယော ဢၼ်ဝႃႈ ၽုင်ယိင်းၸၢဝ်းၸေႇတရၢတ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းႁၼ်ၼၢင်းၼၼ်ႉတေႇဝီႇ ၸိုဝ်ႈမတ်ႉတီႇသီသဢၢတ်ႇ ဢၼ်ၵွႆႈၵၢၼ်းတဵဝ်းၵႆ ၶဝ်မီးၸႂ်သုၵ်ႉမႆႈ ၶဝ်ႈသူႇၵႂ်ႈၸဵၼ်ၸႃ ဝႃႈ ဢယႃႇၶႃႈလႄႈ မႄႈတေႇဝီႇပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁဵတ်ႇလႂ်တၢဝ်ႉတူၼ်လၢႆး ၸၢင်ႉပၢင်းပၢႆးမႃးၶီႇ လူတ်ႉတီႈၼင်ႈယၢၼ်းႁၢမ် ၽုင်ၵိူၺ်းတၢမ်တႄႇၵွၼ်ႇ ယွမ်ႈဝဝ်ႇၽွၼ်ႇၵမ်းတၢမ် ၽုင်ၵူၼ်းႁၢမ်လူတ်ႉလၢၵ်ႈ ၶဝ်ၼၼ်ႉႁၢၵ်ႇပႆၼႂ်။ ဝၼ်းၼီႉၸဝ်ႈၸွမ်ၸႂ်မႃးပဝ်ႇ ၶိူင်ႈတၢဝ်ႉဝဝ်ႇႁၼ်မီး ၽုင်ၵူၼ်းလီႁႄႇတၢဝ်ႉ ပႆယူႇလၢဝ်ႈႁူၼ်လႂ် တင်းၽႆႈတႆးၼုမ်ႇထဝ်ႈ မႄႈပဵၼ်ၸဝ်ႈပွႆးဝဝ်ႇဢဝ်မႃး ၵမ်ႇပႃႉတႃတႅမ်ႈဝၢတ်ႈ လင်ႇလိုဝ်းတၢဝ်ႉပွႆးၵႃႈတဵဝ်းတိၼ်ၼၼ်ႉၸႃး။ တီးၼၼ်ႉၼၢင်းမတ်ႉတီႇၸွမ်ၼၢတ်ႈ ၸိုင်ႇဢူဝ်းၵၢတ်ႇၶႆသၢၼ် ဝွၵ်ႇဢႃႇၵၢၼ်တုၵ်ႉသိင်ႇ ၵၼ်းလူႉၸိင်တူင်ၸႂ် ဢဝ်ၵၼ်ပႆလိမ်းၵၢတ်ႇ မိူဝ်းၵၢဝ်ႇၵႄႇတၢဝ်ႉၸေႇတရၢတ်ႈ 60000 ၽြႃးဢူင် ၶဝ်ၵေႃႈတရူင်းတူၼ်ဝဝ်ႇလႆႈ သႃႇသႆႇႁႆႈပႆႁႃ။ မီးသွင်တႃ တဵမ်ပႆလူၺ်ႈၼမ်ႉ လွင်ႉႁႆႈလမ်ႈလီးလူၼ်ႉ ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တမတ္ထံ ပကာသေန္တော သတ္ထာ သတ်ႉထႃႇ သပ်ႉပၼ်ႇၺူႇ ယိင်ႈယွတ်ႈ ၾႃႉသဵင်သွတ်ႇၼမ်းမႃး ယင်းၵႃႇထႃႇဢူင်ဢၢတ်ႇ ႁိုဝ်ႈလူႉဝၢတ်ႇပႃႇလိ ဝႃႈ တံ ဒိသွာ စေတပါမောက္ခာ၊ ရောဒမာနာ ဥပါဂမုံ၊ ကစ္စိ တေ ဒေဝ အနာမယံ၊ ကစ္စိ ပိတာ အရောဂေါ တေ၊ သိဝီနဉ္စ အနာမယံ၊ ကော တေ ဗလံ မဟာရာဇ၊ ကော နု တေ ရထမဏ္ဍလံ လင်ႇၼီႉ။ ဘိက္ခဝေ လူရႃး ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ ၼႂ်းမိူဝ်ႈသၢႆၶတ်ႉတိယၸၢတ်ႈ ၽယႃးဝဵတ်ႉသၼ်ႇတရရၢတ်ႈတၢင်ႇဝုၼ် ယိၼ်းၵမ်းၵူၼ်းသူင်ႇသဝ်ႈ လွင်ႉႁႆႈၶဝ်ႈပႆႁႃ သုၶသၼ်ႇထႃႇ ယိင်ႈယွတ်ႈ ၶမ်းဝႆႉလူၼ်ႉၸဵၼ်ၸႃ ဝႃႈ ၶႃႈလႄႈ မႁႃႇရႃႇၸႃႇၸဝ်ႈ တုၵ်ႉသူင်ႇသဝ်ႈၼႃႇၼႃႇ ၵိုဝ်းလူႇၵႃႇၽုင်ၽႅတ်ႇ ပေႃးတွင်ႈပၢၼ်ႇသၼ်လၢၼ်ႇၸရိုဝ်း။ ၼၢင်းၼူင်းၶၢၼ်းၵႅၼ်ႇငဝ်ႈ တင်းၸိူင်းၸဝ်ႈသၼ်ၸႆး သူၼ်ႇသႃႇလီႇ ပႆဝဝ်ႇၶၢတ်ႇ ႁႃၽႅတ်ႇတီႈ ဝဝ်ႇမီး ၸၢဝ်းသီႇဝီႇၼႂ်းၼွၵ်ႈ ယင်းၵွႆႈဢွင်ႇသူၺ်ႇလႆႈ ဝဝ်ႇမီးၽႆးဢုပၢတ်ႇ ၵႄႇၸၢဝ်းသီႇဝီႇရၢတ်ႈတင်းမိူင်းၸရိုဝ်း။ ကော တေ ဗလံ ၼီႉ ပူၼ်းၼိုင်ႈသႃႇသၢဝ်ႈ မႃႉၶီႇတဝ်ႈၼႂ်းမိူင်း ယူင်းယၢၼ်းလိူင်းလူတ်ႉလၢတ်ႈ ၽုင်ၵဝ်ႇဢၢတ်ႇပႆဢွၼ် ထိုဝ်ၸၢမ်မွၼ်းပၼ်ႇၵဝ်ႈ ၽုင်ၸၢင်ႉၵဝ်ႇမုင်ႈၶူၼ်း ၶူၼ်းတဵမ်းတူၼ်လူၼ်ႉၸၢတ်ႈ တၢဝ်ႉပွႆးၽၢတ်ႈသေၼႂ်ၼၼ်ႉၸႃး။ ၵီႇမီးတင်းလွႆႉၽႃႇရႃႇၸႃႇၸဝ်ႈ ပႆလိူၺ်းလႆႈ ပႆၶဝ်ႈသူင်ၶၢမ်း တၢၼ်ႈၶမ်ႇလမ်ႇဢဝ်လႆႈ လူတ်ႉလႃႉဝႆႉၽႃႈၼီၸရိုဝ်း။ မတ်ႉတီႇပီႈၵူ မႅၼ်ႈမတ်ႉတီႇဢူင်ဢၢတ်ႇ ယူႇၽႃႇသၢတ်ႇၽူႈလီ ၼၢင်းၼၼ်ႉ သၼူမ်မီးဝႅတ်ႈလွမ်ႉ ႁႅၼ်ႁႄႇဢွမ်ႈလူႇၶၢၼ် ယၢမ်းဢႃႇၵၢၼ်တဵဝ်းတိူၵ်ႇ ယွမ်ႈသုမ်းၵိူပ်ႇလၢႆၶမ်း ၶူၼ်းၸမ်ၼမ်း ဝဝ်ႇၽၢၵ်ႈ ၸၢင်ႈမႃးႁၢင်ႉလူင်လၢႆ ဝတ်းၼီႉ တဝ်ႈတဵဝ်းလၢႆးတိၼ်ပဝ်ႇ ယႃႈယမ်ႈလႄႈ ဝဝ်ႇၸဵပ်းပွင်းၸရိုဝ်း။ အထ ၼႂ်းၵႃႇလၼၼ်ႉ သုတ်းၸဝ်ႈၸၢင်ႈပွင်ႇတူၼ် ဢၼ်တူၼ်မႃး ၸုင်ႇၸင်ႇၵၢဝ်ႇပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ ကုသလဉ္စေဝ မေ သမ္မာ၊ အထော သမ္မာ အနာမယံ၊ အထော ပိတာ အရောဂေါ တေ၊ သိဝီနဉ္စ အနာမယံ။ အဟံ ပိ ကုဉ္ဇရံ ဒတွာ၊ ဤသာဒန္တံ ဥရူဠှဝံ၊ ခေတ္တညုံ သဗ္ဗယုဒ္ဓါနံ၊ သဗ္ဗသေတံ ဂဇုတ္တမံ။ လူႇလႃႇ တၢဝ်ႉၽယႃးတင်းလၢႆဢိူၺ်း သၽႃႇဝ ႁႃၽႅၼ်ႇပဝ်ႇလႆႈ သွင်ၵႅၼ်ႇထႆးၵမ်လဝ်း ယင်းၵွႆႈဢဝ်ၵၼ်ယူႇ ၵပ်းၵႅဝ်ႈၵူတေႇဝီႇ သႃႇသႃႇလီႇ ပဝ်ႇၶၢတ်ႇ မႅၼ်ႈဝႃႈ တၢဝ်ႉထီႇလၢတ်ႈ မိတ်ႉတႃႇ ၵပ်းမႃႇလႃႇ တူၼ်မႄႈ ၸိူဝ်ႉတၢဝ်ႉတႄႇဝူင်းသႃႇ။ တင်းပၸႃႇၽႅၼ်ႇလႃႈ ၽွမ်ႉၸူႈၼႃႈသီႇဝီႇ ၵႂၢမ်းသႃႇသႃႇလီႇ ပဝ်ႇၶၢတ်ႇ ပဝ်ႇႁိုဝ်ၵၢၼ်ပူႇရၢၼ်ႇ လူႇၵႃႉၵၢၼ်သိုပ်ႇမႂ်ႇ ႁႃပဝ်ႇလႆႈသင်ဢၼ်လႄႈၼႃႇ။ ဢႁင်ႇ ပၼ်ႇၼႃႇ သူၼ်ႇတူၼ်လဝ်ႈၸႂ်ၵႂၢင်ႈ မၵ်ႉၶႆႈသၢင်ႈပႃႇရမီႇ လူၺ်ႈၵွင်းလီပဝ်ႇလႅဝ်ႉ ယင်းၸၢင်ႉၵႅဝ်ႈတူဝ်ငၢမ်း လူပ်ႉသူင်ၶၢမ်း ၵႄႈပႄႉတၢၼ်ႈ ၸႂ်ပဝ်ႇယၢၼ်ႈၵူႈၶၢမ်း တူဝ်ၽိူၵ်ႇၶၢဝ်ငၢမ်းဝိလၢတ်ႈ လူဢူင်ဢၢတ်ႇ တင်းသတ်း ၶူၼ်းပတိပတ်ႉတိမ်ႇပၢတ်ႇ ပူဝ်ႇမေႃဢၢၼ်ႇၵမ်ၵၢၼ် လဝ်းတၢၼ်းဢူဝ်းၵၢတ်ႇ ၽၢမ်းၵလိင်ႇၵလၢတ်ႈမႃးၶေႃ။ ၸၢဝ်းမိူင်းပေႃးသူမ်သဵပ်ႇ ၶဝ်ပွႆးၶဵၼ်လၢႆၸႃႉ မိူဝ်းသူႇၾႃႉပိၼ်ႇတႃႇတူၼ်ပေႃႈ ဝႃႈလဝ်းၸၢင်ႈလူမ်ႉလေႃႈမိူင်းပင်း။ ၸၢဝ်းဝဵင်းၸင်ႇၶမ်းၸၢၵ်ႇ လႆႈပူၼ်ႉၽၢၵ်ႈမိူင်းမႃး လဝ်းၸင်ႇလႃးပႆသူႇၶဝ်ၵႅဝ်ႈ ၶဝ်ၵႅဝ်ႈၵူႈဝူင်းၵူတ်း ၸင်ႇပႆဢူတ်းယူႇသၢင်ႈ ၼႂ်းပႃႇၵႂၢင်ႈပဵၼ်ၸီး တၢၼ်ႈၸုင်ႇမီးဢူဝ်းၵၢတ်ႇ ပွၵ်ႇဢႃႇဝၢတ်ႈပၼ်လဝ်း ၽွင်ႈတိုဝ်ႉတွႃႇ။ တုတႃႇတေႇၼၼ်ႉ တၢဝ်ႉၽယႃး 60000 ၵၢဝ်ႇထွႆႈၸိုၼ်ႈၵႃႇထႃႇဝႃႈ သွႃႇၵတၼ်ႇတေႇ မႁႃႇရႃႇၸ ဢထူဝ်ႇတေႇ ဢတုရႃႇၵတင်ႇ ဢိတ်ႉသရူဝ်ႇသိ ဢၼုပ်ႉပတ်ႉတူဝ်ႇ ယင်ႇ ဢိထတ်ႉထိ ပဝေႇတယ လင်ႇၼီႉ။ ၶႃႈလႄႈ မႁႃႇရႃႇၸၸဝ်ႈ ဢၼ်တႆႇၶဝ်ႈမႃးထိုင် ၵမ်းလမ်းပိုင်းၾႃႉယွတ်ႈ ၸဝ်ႈၸုင်ႇၽူၼ်ၶုၼ်းၼႃႇ။ တင်းပၸႃႇၸုမ်းၽႆႈ မူႇတၢဝ်ႉယႂ်ႇတင်းမူၼ်း တူၶႃႈတုၼ်းထွႆ ယိုၼ်ႈတိုင်း 60000 လွမ်ႉမႃးဝဵၼ်း ၼႃႇၼႃႇ ၶူင်ၶဵတ်ႇလၢဝ်ႉၾႃႉတဵတ်ႈတင်းမူၼ်း ဢၼ်လီၵူၼ်းသၼုၵ်းၸိုၼ်ႈ ၸၢင်ႉမႃႉမိုၼ်ႇဝူဝ်းၵႂၢႆး ၶဝ်ႈၶွင်လၢႆမုၼ်းမၢၵ်ႈ ၵႅဝ်ႈဝႅၼ်ႁၢၵ်ႇငိုၼ်းၶမ်း။ တူၶႃႈၼမ်း ပဵၼ်ၶွင်ၽၢၵ်ႇ ၸူႈယိူင်ႈႁၢၵ်ႇၶွင်လီ တၢမ်မၼ်းမီးၼႂ်းၶဵတ်ႇ ႁႅင်ႇၾႃႉတဵတ်ႈလူင်လၢႆ လူတ်ႈၸင်ႇထွႆၵႄႇၸဝ်ႈ တၢၼ်ႈၸုင်ႇၶဝ်ႈသူၺ်မိူင်းထႃႇ။ ဢထႃႇၼၼ်ႉၼၼ်ႉ သူတ်ႇတူၶႃႈလူတ်ႈၼမ်းမႃး ၽူဝ်ႇ ၸၼႃႇလၢႆလၢၵ်ႇ ၶဝ်ႈၼမ်ႉမၢၵ်ႈဢႃႇႁၢၼ် လၢႆၽၵၢၼ်တၢင်ႇတၢင်ႇ ဢၼ်ပူၵ်ႈၶူဝ်းၸၢင်ႈပႅင်လီ ထွႆႁူဝ်တီးတင်ႈလႅၵ်ႈ ပူႇၸႃႇၶႅၵ်ႇမႃးမိူင်း ၶွင်ၸိူၼ်းလမ်းလႅဝ်ႉ သူၺ်ၶိူင်ႈၵႅဝ်ႈၼႃႇၼႃႇ ၼီႉတိုဝ်ႉတၢင်းသူတွႃႇ။ သူၼ်ႇၾႃႉတူၼ်မီးပုၼ်မၢၵ်ႈ ယိၼ်း 60000 တၢဝ်ႉႁၢၵ်ႇၸဵၼ်ၸႃ ၸုင်ႇၸင်ႇၵၢဝ်ႇၵႃႇထႃႇဝႃႈ ပတိၵ်ႉၵႁိတင်ႇ ယင်ႇ တိၼ်ႇၼင်ႇ သပ်ႉပသ်ႉသ ဢၵ်ႉၶိယင်ႇ ၵတင်ႇ ဢဝရုတ်ႉထသိ မင်ႇ ရႃႇၸႃႇ ဝင်ႇၵင်ႇ ၵတ်ႉသႃႇမိ ပပ်ႉပတင်ႇ ဢေႃးၵႃႇသင်ႇ သမ်ႇမ ၸႃႇၼႃႇထ ဝၼေႇ ယတ်ႉထ ဝသႃႇ မသေႇ။ လူႇရႃႇတၢဝ်ႉၽယႃး ၸေႇတရၢတ်ႈ ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈလုင်းၵူ ၶိူင်ႈဢၼ်သူထွႆၶႅၵ်ႇမႃး တင်ႈလႅၵ်ႈဝဵၼ်းလဝ်း ၵူလပ်ႉဢဝ်ၸူႈယိူင်ႈ ၽွမ်ႉလူၺ်ႈၶိူင်ႈလူင်လၢႆ။ သူၼ်ႇဝႃႈ ၵမ်းၵူတ်းမၢႆဢူဝ်းၵၢတ်ႇ ပဵၼ်တၢဝ်ႉလၢတ်ႈသူၺ်မိူင်း မီးသီလိူင်းယွၼ်ႉယွတ်ႈ ၵမ်းၼၼ်ႉ သူတ်ႇယင်းၵႆ ပဝ်ႇပိုင်းၸႂ်ၵူတၢဝ်ႉ ၶူၼ်းၸူႈလၢဝ်ႉယိၼ်းလီ ၸၢဝ်းသီႇဝီႇလူႉၶၢဝ်ႇ ဝႃႈၵူပဵၼ်တၢဝ်ႉလႃႇၸႃႇ ပဵၼ်ၽယႃးသူၺ်လၢတ်ႈ လပ်ႉဢူဝ်းၵၢတ်ႇၵိၼ်မိူင်း ၶဝ်ယိၼ်းၵိူင်းသူမ်သဵတ်ႇ သမ်ႉၸၢင်ႈၵဵတ်ႈၵႄႇပိၼ်ႇတႃ ၸၢင်ႈၶႃႈၾႃႉလႃႇၸႃႇ သူၺ်လၢတ်ႈ ႁိုဝ်တၢဝ်ႉၵၢတ်ႈမိူင်းပႆ တၢင်းၾၢႆႇတႂ်ႈ ၵၢဝ်ႇယေႃး ၵမ်းလႃႇယေႃးထိုင်ႁူ ဝႃႈၸၢဝ်းသူၸေႇတလၢတ်ႈ ၶဝ်လႆႈၶၢတ်ႇၾႃႉလႃႇၸႃႇ ႁႃၽယႃးပဝ်ႇလႆႈ ဢူႈၵၼ်ဝႆႉၵဵပ်းဢဝ် ယင်းၽယႃးလဝ်းၶမ်းၽၢၵ်ႈ ႁိုဝ်ပူၼ်ႉၸၢၵ်ႇမိူင်းပႆ ၶဝ်လမ်းလႆးတီႈတူတ်ႈ ၵမ်းလၢႆႉလူတ်ႈပဵၼ်ၵၢၼ် ႁဵတ်ႇၶၢဝ်ႇသၢၼ်သဵပ်ႇမႆႈ ၵမ်းၼၼ်ႉလႆႈထိုင်ႁူ ယၢမ်းၼၼ်ႉသူၸၵ်းမႆႈလိူတ်ႇ ပင်ၵိူတ်ႇပဵၼ်ၵူဝ်လႃႇႁူၼ်။ ၽေႃႇၸႂ်သူၼ်ၵဵၼ်ယႂ်ႇ ၵႄႇၸၢဝ်းၽႆႈသွင်မိူင်း သေၼႃႈၼိုင်ႈသႃႇသူလူၼ်ႇ ယုၵ်ႉမူႇၽၼ်းၵၼ် ၵမ်းသၼ်ႇၼၼ်ႉ လဝ်းပဝ်ႇသူႈ ၸၢင်ႈပႆယူႇပႃႇမႆႉ တီႈၶႃႈသဵမ်ၸႂ်ၵွၼ်ႇလႄႈ တၢၼ်ႈႁိူၺ်း။ တတႃႇ ၼႂ်းၵႃႇလၼၼ်ႉ ၸၢဝ်းမိူင်းၸေႇတလၢတ်ႈ ပဝ်ႇလႆႈဢူဝ်းၵၢတ်ႇသူၺ်မိူင်း ယိၼ်းၵၼ်ႉၵိူင်းသူင်ႇသဝ်ႈ သမ်ႉၶမ်းၸဝ်ႈထွႆသၢၼ် ဝႃႈၶႃႈလႄႈ ၽြႃးၽူႈပၢၼ်ယူႇၵဝ်ႈ ၽိဝႃႈၸဝ်ႈ ပဝ်ႇမၵ်ႉသူၺ်မိူင်း ယင်းၵမ်းၵိူင်းတူၶႃႈ ၵွႆႈယင်ႉထႃႈၽင်းၵၢၼ်။ ၽူႈၶႃႈၸၢင်ႈၸႂ်ႉသၢၼ်ထၢမ်ၶၢဝ်ႇ ဢူဝ်းၵၢတ်ႇတၢဝ်ႉသၼ်ၸႆး ပႆဝိင်းဝွၼ်းၸႂ်မေႃ ယင်းတၢဝ်ႉတူၼ်ပေႃႈပိတႃ လဝ်ႈလူမ်းႁႃလူၺ်ႈတူတ်ႈ ၵမ်းၶိူင်းၶုၼ်ၸဝ်ႈမိူင်း ၸၢင်ႈသူင်ႇၽႃႉပုၼ်လိူင်း မိူဝ်းသူၺ်လၢတ်ႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈဢၢတ်ႇမိူၼ်လင် ၶေႃလႃးၾင်းဢူဝ်းၵၢတ်ႇတၢဝ်ႉ ၸၢင်ႈပႆၼၢဝ်ႉၸႂ်ၶဝ်ၸႃႉလႄႈ။ တင်သုတွႃႇ တီႈၼၼ်ႉ ၽူႈ တီႈသၢၼ်တူၼ်ၽၢမ်ႇလၢဝ်း လႆႈယိၼ်း 60000 တၢဝ်ႉၸဵၼ်ၸႃ ၸုင်ၸၢင်ႈၵၢဝ်ႇၵႃႇထႃႇဝႃႈ မႃႇ ဝူဝ်ႇ ရုၸတိ မေႇၼင် လၼ်ႇယူဝ်ႇ သၼ်ႇတိၵင်ႇ ယႃႇၸိတုင်ႇ ၼိသႃႇပေႇတုင်ႇ မႁႃႇရႃႇၸႃႇ တတ်ႉထ ၼ ဢိတ်ႉသလူဝ်ႇ လင်ႇၼီႉ။ လူလႃးတၢဝ်ႉၽယႃးၸေႇတလၢတ်ႈ ၵမ်းဢူဝ်းၵၢတ်ႇၼၼ်ႉ ၵေႃႈႁၢင်ႈပဵၼ်လီ ၸၢဝ်းသီႇဝီႇၽႆႈၾႃႉ ၶဝ်ၶႂ်ႈၶႃႈတူၼ်လဝ်း ၽေႃႉပိူဝ်ႈဢဝ်ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇ မႃးယုၵ်ႉလိူင်ႇ ပဵၼ်တၢၼ်းၽၢမ်း မႅၼ်ႈဝႃႈ ၵႂၢမ်းၶိူင်းၶူတ်ႇ လၢင်းဢမ်ႇတူၼ်ႈၶိုၼ်ႈလီ ပၢႆးလုၼ်းမီး တူၼ်ႈယႂ်ႇ ၶဝ်ၸၢင်ႈသႂ်ႇတီႈတိၼ် မႃးပိပ်ႇပိၼ်ႈသၼ်ႇယၢပ်ႇ ယွမ်းၶၼၢတ်ႇလူင်လၢႆ ႁိူဝ်ႈလႃႈဢၢႆႈယေႃးတေႃႇ တၢဝ်ႉတူၼ်ပေႃႈပိတႃ ၵေႃႈပဝ်ႇပဵၼ်ၽယႃးယႂ်ႇလႆႈ ႁဵတ်ႇၼၼ်ႉသႆႉယိၼ်းၵိူင်း ၵူၼ်းၸၢဝ်းမိူင်းသူႇဢူဝ်း ၵၢတ်ႇ လဝ်းပဝ်ႇဢၢတ်ႇၸၢင်ႈၾင်းတိူဝ်ႈလႄႈ။ ဢေႇဝင်ႇ မႁႃႇသတ်ႉတူဝ်ႇ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၽြႃးမႁႃႇသတ်ႉတူၼ် ၸိုဝ်ႈဝဵတ်ႉသၼ်ႇတရလၢတ်ႈ ဢၼ်ၵွႆးၵၼ်ၼႃႇၼႃႇ တၢဝ်ႉၽယႃး 60000 ၶၢမ်ႇဝႆႉ ယိုၼ်ႈထွႆသၢၼ် မီး ဢႃႇၵၢၼ်ပဝ်ႇယူႇ ၵၢဝ်ႇသိုင်ႈမူႇဝူင်းသႃႇ ဝႃႈလူလႃးယႃႇတိၵႃႇ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ၵမ်းမၼ်းသူႇၵၢတ်ႇၼၼ်ႉ ၵေႃႈပဝ်ႇပိုင်းၸႂ် လဝ်းၸၢင်ႈပႆယူႇသၢင်ႈ ၼႂ်းပႃႇၵႂၢင်ႈ ၵူတ်းမၢႆ တၢၼ်ႈတင်းလၢႆ ၸုင်ပွၵ်ႇ တီႈတဝ်ႈဢွင်ႇပဵၼ်ၸီး ၽွင်ႈတိူဝ်ႉ။ ဢထသႃႇ တတႃႇ ယၢမ်းၼၼ်ႉ တၢဝ်ႉၽယႃး 60000 ၼႃႈၸွႆႉၸိုၼ်ႈၸဵင်းၶၢၼ်း ၵေႃႈမႃးပဵၼ်ပရိဝၢၼ်ယူႇၽဝ်ႈ ၸိမ်ၽြႃးၸဝ်ႈၶိုၼ်းလဵဝ် ၸိုင်ပၼ်ၸဵဝ်းပၼ်ၵႂၢတ်ႇ သႃႇလႃႇဢၼ်လူၶၢၼ်း မုင်းၽီလၢၼ်ႇၽႃႈၵႂၢင်ႈ ႁိုဝ်ႈတၢဝ်ႉၼင်ႈပၢႆးၼႂ်း။ ၽုင်ၵူၼ်းပႆဝဵၼ်းလွမ်ႉ ႁၼ်ႁႄႇဢွမ်ႈဢႃႇသႃႇ ပူဢႃႇသၼႃႇၽႃႈလၢတ်ႈ ပဝ်ႇႁိုဝ်ႈၵၼ်ပူႇရၢၼ်ႇ ၽုင်ၸႃႉၼၼ်ႉ တူၵ်းတႅင်ႇၽွမ်ႉ ၸူႈႁႅင်ႇၼႃႇၼႃႇ၊ တၢဝ်ႉၽယႃးလၢႆမူႇ မႃးၽဝ်ႈယူႇလွတ်ႈလၢႆတီႈႁၼ်ႈလႄႈ။ ပုၼ တိဝသေႇ ၼႂ်းဝၼ်းလုၼ်းလုင်ႈၸဝ်ႉ တူၼ်ၸိူင်ႉၸဝ်ႈ ၽူႈတီႈယၢၼ် သူင်ၶိင်းၶၢၼ်း ဢၢပ်ႇၼမ်ႉ ႁူတ်းယူတ်ႈ သမ်ႉလူႇ လီ သူၺ်သႃႇလီႇ ႁွမ်မၢၵ်ႈ ရသႃႇႁၢၵ်ႈၼႃႇၼႃႇ ဢၼ်မီးတၢဝ်ႉၽယႃး ဝႅတ်ႈလွမ်ႉ 60000 ၽွမ်ႉ တဵမ်တၼ်တဵမ်ၵၼ် ၵေႃႈဢဝ်ၵၼ်ဢွင်ႇၽၢၵ်ႈ တီႈၼႃႈ တီႈၼၼ်ႈၸၢၵ်ႇ တီႈၼၼ်ႈၸၢင်ႇသႃႇလႃႇ တၢမ်မၵ်ႉၵႃႇၵႆသုတ်း 15 ယူတ်ႈ ပႆတၢမ် သွင်ငူင်းလၢမ်း ၵႅၼ်ႇထႆး ၶဝ်ႈပႃႇမႆႉလူင်ၾႆး ၸင်ႇပွၵ်ႇပႆပၢႆးၼႃႈ ၵေႃႈလႆႈ 15 ယူတ်ႈ သၼ်လဵဝ် ၸိုင်ႇလွတ်ႈၼမ်ႉဝင်းၶဵဝ် ၸႃႉၸိုၼ်ႈ လႆလႃႈလိုၼ်ႈသႂ်လီ ၶဝ်ၸိုင်မီးဢူဝ်းၵၢတ်ႇ ဝႆႈတၢဝ်ႉသူတ်ႇၵႃႇထႃႇဝႃႈ တက် ခ မယံ ဢႁုတၵ်ႉၵိ သမႃႇႁိတႃႇ လင်ႇၼီႉ ၶႃႈလႄႈ မႁႃႇရႃႇၸႃႇၸဝ်ႈ တူၼ်ဢူင်ဢၢတ်ႇ ဢၼ်ၼၵ်ႉၽတ်ႈထလူင်းသိၼ် လဝ်ႇလႅၼ်လိၼ်ၵူႈတီႈ ၸင်ႇၵၢဝ်ႇၸီႇလႃႇၸမ် ၵတမ်းသမၼထမ်း ပဵၼ်ၼၵ်ႉပူတ်ႇ ၶၢမ်ႇၸဝ်ႈလူတ်ႇပူႇၸႃႇ တၢဝ်ႉၽယႃးဢူဝ်းၵၢတ်ႇ ပွၵ်ႇဢႃႇဝၢတ်ႈတၢင်းပႆ မီးၼမ်ႉတႃလႆဢွၵ်ႇ လွင်ႉႁႆႈပွၵ်ႇၶီႈယႃႈ ယင်းမၵ်ႉၵႃႇပႆသူႇ တီႈတၢဝ်ႉယူႇပဵၼ်ၸီး မီးပၢႆးႁူၼ်ၼိူဝ် ၸူၺ်ႈဝၼ်းဢွၵ်ႇ ၸုင်လဵမ်ႈၶွၵ်ႈတိၼ်လွႆ ၵႆဝၢင်းဝွႆးၶၼၢတ်ႇ ၵႂႃႇယၢႆႉပၢတ်ႇပႆႁႃ ၸိုဝ်ႈၶဝ်ၵၼ်ႇထမႃႇတၼႃႇ ပုၼ်ၽေႃႇ ႁိၼ်ၽႃၵေႃႇၵွင်ၵၼ်။ ထတ်းၼၼ်ႉပႆဝဝ်ႇၵၢတ်ႈ ၸင်ႇလႆႈႁၼ်လွႆဝိပူႇလၢၼ်ႇၵီႇရီႇ တဵၼ်းယွမ်ႈမီးမႆႉတင်းလၢႆ ငိူၺ်ႈငွၵ်ႈလၢင်းၽွင်ႈ လွၵ်ႇၵႅမ်ဝႂ် မႆႉလင်လၢႆယၢႆးယၢတ်ႇ လူမ်ႈၵႂၢင်ႈဢၢတ်ႇယဵၼ်ၸႂ် ထူပ်းႁွမ်ပႆတူဝ်ႈတဝ်ႈ ႁွမ်လူတ်ႇလဝ်ႈ တင်းမုၼ်မၢင်လႄႈ ဢႃႇ တိၵမႃႇ ၵၼ်းၽႃႉဢူင်ၵွႆႈၵၢတ်ႈ ၽၢင်ႇဢႃႇဝၢၼ်ႇလွႆပႆ ယင်းတဵဝ်းၵႆလိူၼ်လမ်း လွတ်ႈမႄႈၼမ်ႉသႂ်လီ ၸိုဝ်ႈၵေႇတုမတီႇၼႃႈပုၼ်ဢၢပ်ႇ မီးတႃႈလႃႇၽွင်ႇၶဵဝ် မူႇပႃတဵဝ်းလႃႇလဵၼ်ႈ ပဵၼ်မူႇတဵၼ်ႈဝႆးဝႆး မင်းၵွၼ်ပႆပဵၼ်မူႇ ၸင်းၶေးယူႇတိူမ်းတၢမ်း သၢႆးၶၢဝ်ငၢမ်းသဢၢတ်ႇ မီးတႃႈဢမ်ႇတိုင်းတမ်း။ ၵၼ်းၽႃႉဢူင်ၶမ်းပႆလွတ်ႈ သူင်ၵဝ်ႈယွၼ်ႇၵေႇသႃႇ လူတ်ႇဢဝ်သွင်ပုတ်ႉတႃႇ လူင်းဢၢပ်ႇတႃႈၼမ်ႉလၢပ်ႈယဵၼ်ၸႂ်။ ထတ်းၼၼ်ႉပႆၼႃႈလဝ်ႈ တူၼ်ၸဝ်ႈတဝ်ႈၸင်ႇႁၼ် မႆႉတူၼ်ႈတၼ်းသႂ်သွတ်ႇ ၸိုဝ်ႈၼီႈၶူၼ်သူင်သၢၼ် လုၵ်ႈသူမ်ႈဝၢၼ်လူၼ်ႉမၢၵ်ႈ ၵိင်ႇၵၢၼ်ႈႁၢၵ်ႇထိုင်လိၼ်။ ၵၼ်းတဝ်ႈယိၼ်းယိၼ်းႁွတ်ႈ ၸုင်ႇယင်ႉၸွတ်ႇဢဝ်ၸႂ် လုၵ်ႉႁၼ်ပႆၵႅၼ်ႇသိုဝ်ႈ ၸင်ႇလႆႈႁၼ်လွႆဢၼ်ၸိုဝ်ႈၼႃႇလီႇၵႃႇ။ ၽုင်တိၼ်ၸႃႉၼွႆႉယႂ်ႇ ၶဝ်ယွမ်ႈၵႂႃႇၽႆပႅင်လင် လွင်ႉပုၼ်ၾင်းၸႃႉၸႅဝ်ႈ ၵၼ်းၶမ်ႈလႅဝ်ႉလႃႈၼွၼ်း ၵိၼ်ၼႃႈလွၼ်းသဵမ်ႈသၢင်ႈ ၼႂ်းပႃႇၵႂၢင်ႈလူင်ၽႆး။ ထတ်းၼၼ်ႉပႆၼႃႈလဝ်ႈ သရႃႇၵႅဝ်ႈတဝ်ႈယင်းမီး ၸိုဝ်ႈဝႃႈ မူၸႃႇလိၼ်လီၵႂၢင်ႈယႂ်ႇ လွၵ်ႇပၢၼ်းၵႂႆႇၸင်ႇၵွၼ်ႇ ဝူဝ်ၶၢဝ်သွၼ်ႉလိူဝ်လဝ်ႈ လူမ်းပၼ်ႇပဝ်ႇထူမ်ႈပႆ ႁၢင်ႈမီးၼႂ်းႁူၼ်ၼိူဝ်ၸူၺ်ႈဝၼ်းဢွၵ်ႇ တႄႇလၢဝ်ၶႂၢင်တိၼ်လွႆၼၼ်ႉလႄႈ။ သူဝ်ႇ ပၼ်ႇၼင်ႇ ၵၼ်းၽႃႉရႃႇၸႃႇ ပႆလွတ်ႈတီႈသၢင်ႈယွၼ်ႉၼႃးပုၼ် ၸင်ႇဢၼ်ၵုၼ်မႄႈၼမ်ႉသႂ် ယိင်ႈလမ်ႉယဵၼ်ၸႂ် မႆႉလူမ်ႈၵႆၵႄႇၼုမ်ႇ ပဵၼ်တူၼ်ႈပုမ်ႈၽိူဝ်ပုင်း လႅဝ်ႉပၢႆၼိူဝ်ပဵၼ်မူႇ လွၵ်ႇသႃႇၽူႈပၢၼ်ငၢမ်း လုၵ်ႈမႆႉၸၢမ်တႄႇၶႃႈ ၽူႈလႂ်ဝႃႈၸင်ႇၵိၼ် ယူႇၼိူဝ်လိၼ်ပိၼ်ႈငၢႆႈ ဝဝ်ႇလႆႈၵၢႆႇၵိူၼ်ဢဝ် မႆႉလမ်းလဝ်းလၢႆသိင်ႇ မီးၵၢၼ်ႈၵိင်ႇပဵၼ်လဵဝ် ဝႂ်ၽိူဝ်ၶဵဝ်တဵမ်ပႃႇ မိူၼ်လင်ႇယႃႈမုင်းပူၼ် ယႃႈၽႅတ်ႈသူၼ်ပၢႆတမ်ႇ မႅၼ်ႈဝႃႈယမ်ႈၵေႃႈဝဝ်ႇထိုင်လိၼ်လႄႈၼႃႇ။ တၼ်းထႃးဝိတၼ်ႇသရႃႇ ၵၼ်းၽႃႉရႃႇၸႃႇ ၸဝ်ႈ တဵဝ်းတႆႇၶဝ်ႈၼႂ်းၽႆး ယင်းၸင်ႇပႆႁၼ်လၢၵ်ႇ မူႇၼူၵ်ႉႁၢၵ်ႇလိူဝ်တႃ ၶဝ်ယွမ်ႈဝိၼ်ပႆမႃး ယိူဝ်ႇလႃႇတုၵ်ႉမိူဝ်ႈၼႂ်းလူင်။ ၵၼ်းၸဝ်ႈလူင်းပူၼ်ႉလူင် တဵဝ်းလၼ်ႈဝူင်ႇၵီႇရီႇ ၸင်ႇလႆႈႁၼ်ယင်း ပူႇၶရႃႇၼီႇငၢမ်းမိူၼ်တႅင်ႇ မီးသီႇၸဵင်ႇသမိူဝ်ၵၼ် မီးတႃႈဢၼ်ပုၼ်ဢၢပ်ႇ ၸိူဝ်းသလၢမ်ႇလူၺ်ႈသၢႆးၶၢဝ် ႁၢင်ႈလူပၢဝ်းၸူႈၵမ်ႉ မီးတဝ်ႇၼမ်ႉပႃၽႃ မင်းၵွၼ်လႃႇပႃၶႃႇ ၶဝ်ယွမ်ႈလႃႇၼႂ်းဝင်း သူၼ်ၵၼ်ႇထႃႇလွၵ်ႇမႆႉ ႁွမ်တူဝ်ႈဝႆႉၸိူဝ်ၸၢၼ် လွၵ်ႇဝူဝ်သၢၼ်ၵၼ်ယူႇ လွၵ်ႇပၢၼ်းၵူႈၸင်ႇၵွၼ်ႇ ၾင်ၸူမ်သွၼ်ႉၵၢၼ်ႈၵၢပ်ႇ ၵၼ်ႇထႃႇ ဢၢပ်ႈတူမ်ႈၼိုင်ႈ ဝႂ်မႆႉၼႂ်းၽႆး ၵႄႇၼုမ်ႇမႆႉၶႆႈၶုမ်ႇယႂ်ႇ မႆႉယင်းၾၢႆႇၶၢင်ႈမွၵ်ႇ မီးၶၢင်ႈဢွင်ႇသရႃႇသႂ်။ ၵၼ်းဝႃႈတဝ်ႈတဵဝ်းၵႆ ပႆလွတ်ႈလႄႈ ၸူးၸွၼ်ႇပုၵ်ႉၶႃႇရၼီႇ ၸုင်ႇၸင်ႇပႅင်သႃႇလႃႇလီလႅဝ်ႉ ႁူတ်ႇသၢင်ႈၾႃႉမူၼ်ႇသိၼ်သႂ် လဵင်ႉၸိတ်းၸႂ်ဝဝ်ႇယၢၵ်ႈ လုၵ်ႈမႆႉႁၢၵ်ႇပေႃးသၼ်လႄႈၼႃႇ။ ႁေႇဝၼ်ႇတေႇရႃႇၸႃႇၼူႇ ၵၼ်းဝႃႈတဝ်ႉၽယႃးဢူင်မိုၼ်ႇ ၵႂႃႇထွႆႈၸိုၼ်ႈတၢင်းပႆ ႁူၼ်တၢင်းၵႆဝဝ်ႇႁူတ်ႇ သိမ်းႁႃႈယူၼ်ႇၸၼ်ၼႃႇၼႃႇ ၸုင်ႇၸွင်ႇၸႃၵၼ်ဝႃႈ တႄႇၼီႈၵႂႃႇလွၼ်မီး ၶူၼ်းလႃႈမီးၽႃႉၸဝ်ႈ လၵ်းတႆႇတဝ်ႈၸွမ်းမႃး ပဵၼ်ၶႃႈသိုင်ႈၽယႃး ဝိတ်ႉသၼ်ႇတရ လၢတ်ႈ ၶဝ်ၽုင်ၶၢၼ်ၵမ်းဝိၼ်း သင်မႃးဝဵၼ်းၽႃႉၸဝ်ႈ လဝ်ႈတႅင်ႇၽဝ်ႈၵူၼ်းလီ ၽုင်ၶူၼ်းမီးတင်ႈဝႆႉ လၵ်ႉသႃႇပတူပႃႇမႆႉ သင်ႇၶူၼ်းၵွၼ်ႇလႄႈ လူၼ်ႉၵဝ်ႇမၼ်ႈၵမ်းၶၢၼ်။ ၸုင်ႇဢႃႇၼၼ်ႇလုင်းၽၢၼ်းၽူႈၼိုင်ႈ ၸရၢတ်ႈတဵၼ်းယွမ်ႈမႃးလိူၼ်လူင် ဝႃႈလူလႃႇၽၢၼ်းၽူႈ ထရူင်းၶိူင်ႈၶႃႈ ၸႂ်ၵိၼ်ၵႃႈလင်သိူဝ်မီ တၢၼ်ႈၸုင်ႇလင်သႃႇလီႇသႃႇသၢႆႇ ၽဝ်ႈပႃႇမႆႉဢႃႇၼႃႇ ယႃႇႁိုဝ်ႈၶူၼ်းပႃႇၼႃႇပႃႇလႃႇ ပႆမႃးၶဝ်ႈဢွၵ်ႇ တီႈတႃႈယူႇပွင်ႇၵတမ်းထမ်း ၸဵၼ်ၸႃၵမ်းၵၢဝ်ႇလႅဝ်ႉ ၵေႃႈသင်ႇၾႃႉယွတ်ႈၵႅဝ်ႈၶိုၼ်ႈမႃး မီးၼမ်ႉတႃလႆဢွၵ်ႇ ရွင်ႉႁႆႈပွၵ်ႈမိူဝ်းမိူင်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉလႄး။ တသမိင်ႇ ၶၼေႇ ၼႂ်းၶၼပတ်းၼၼ်ႉ သုတ်းမႁႃႇသတ်းၸဝ်ႈ လူၼ်ႉတဵဝ်းပႆ လူၺ်ႈၶၢဝ်းၵႆၸလမ်ႇ ထိုင်လွႆၵၼ်ႇထမႃႇထၼႃႇ ဢၼ်ၽမ်ႉပူၼ်ႉဢွၼ်ႇ ၸဝ်ႈၸိုင်ႇယင်းလူင်းလွတ်ႈထိုင်လူင် ၵၼ်းၸႅင်ႈမုင်ႈယၢမ်းၶၢႆ ၵေႃႈပႆၵၢႆလွႆဝိပူႇ လၢတ်ႈ ဢၼ်မီးမႆႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈယႂ်ႇယႂ်ႇ ထတ်းၼၼ်ႉပႆပၢႆးၼႃႈ တဵဝ်းၶဝ်ႈပႃႇလူင်လီ ပႆလွတ်ႈထိုင်ၼတီးမႄႈၵႂၢင်ႈ မီးတႃႈတၢင်းၽွင်ႇသႂ် ၸိုဝ်ႈၵေႇတုမတီးလႆလေႃႇ တၢဝ်ႉၵေႃႈၶဝ်ႈ ၵေႃႈသူၺ်ၶဝ်ႈႁေႃႇလႄႈဢႃႇႁၢၼ် ၵပ်းၼမ်ႉဝၢၼ် ဢၼ်ၼၢႆးၽၢၼ်းထႂၢႆၶၢပ်ႇလႅဝ်ႉ တူၼ်ၵႅဝ်ႈၵေႃႈဢၢပ်ႇၽွင်ႇသႂ် ပေႃးယဵၼ်ၸႂ်ယူႇလႆႈ လွၼ်ႉဢဝ်မႆႈၵပ်းႁၢႆ ၼၢင်းၵေႃႈၽၢႆထွၼ်ထွတ်ႇ ယင်းပိၼ်ႇၵဝ်ႈယွတ်ႈလၢၼ်ၶမ်း ၼႂ်းၽူမ်လမ်ဝူၼ်ႉၵဝ်ႈ ႁိုဝ်ႈၵႄႇၽၢၼ်းဢၼ်တႆႇတဝ်ႈၸွမ်းမႃးဝၼ်းၼၼ်ႉလႄး။ တတႃး ၼႂ်းၵႃႇလ မိူဝ်ႈတၢဝ်ႉၽယႃးတင်းသီႇ ဢွၵ်ႇၽၢၵ်ႈတီႈတဵဝ်းပႆ ၵၢင်လူင်ၽႆးပႃႇၵႂၢင်ႈ ပႆလွတ်ႈမႆႉၼိၶူတ်ႈၶၢင်ႈလိမ်းတၢင်း သူၼ်ႇဝႃႈၼၢင်းမတ်ႉထီးၵႅၼ်ႇထႆႉ ၵေႃႈဢဝ်လုၵ်ႈမႆႉလူင်လႆႈ ယေႃးမႃးထႂၢႆၼူပ်ႉၼၢဝ်ႉ ႁိုဝ်ႈၵႄႇတၢဝ်ႉဢဝ်ၵိၼ် ဢိမ်ႇတွင်ႉ ၵႄႇသွင်ပီႈၼွင်ႉၽုၵ်ႇၵၼ် ၸုင်ႇဢဝ်ၵၼ်ပႆလွတ်ႈ ၸူးၸွတ်ႇၶၢင်ႈတိၼ်ၽႃ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈၼႃႇလိၵႃႇလွႆယႂ်ႇ လမ်းၼၼ်ႉတႆႇတၢင်းပႆ ၶဝ်ႈလူင်ၽႆးပႆသိုဝ်ႈ ၸုင်ႇပႆလွတ်ႈသလ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈမုၸ်ႉၸလိၼ်း မီးၼမ်ႉၵိၼ်လႄႈ ဢၢပ်ႇယဵၼ်သလႃႇၽူဝ်ၸႂ်။ လမ်းၼမ်ႉပႆပၢႆးၼႃႈ ၽြႃးၸဝ်ႈၾႃႉပုၼ်လိူင်း ၵပ်းၼၢင်းမိူင်းၼုမ်ႇၼဝ်ႈ သွင်လုၵ်ႈတဝ်ႈသၢႆၸႂ် ၶဝ်ႈၼႂ်းၽႆးထိူၼ်ႇၵႂၢင်ႈ ၽႅဝ်လွတ်ႈၶၢင်ႈလူင်ၶဵဝ် တၢမ်တၢင်းတဵဝ်းၸွမ်းၵႅပ်ႈ ၵေႃႈပႆလွတ်ႈတႅပ်ႈၽင်ႇသလ อันมีจตุรัสสะงามเหมือนแต่ง มีสี่แจ่งเสมอกัน ก็มีวันนั้นแล ตัสมิง ขะเณ กัสสะวะ ภะวะนัง อุณหาการัง ทัสเสสิ ในขณะบัดนั้น สวดหินปัณฑุกัมพละ โดยสัญญา สำแดงมาแข็งมาก กระด้างห่างปรากฏ พญาอินทร์ตนโยนาถ ผู้อาวัตเมืองคน เล็งหันตนใจกว้าง ตั้งห้องสร้างปารมี บุญเป็นชีในป่า หวังเกกาทันเพีย โกณคุณนาชูช่วย ท้าวจุ่งกวยเจียรจา เรียกวิสสุกัมมาตนฉลาด ไปนิรมิตอาวาสศาลา แก่ท้าวพญาทั้งสี่ หื้อรู้ที่ปรากฏ ยังอาศรมบทแก้วกู่ เป็นที่อยู่พึงใจท่านเทอะ ที่นั้นวิสสุกัมมาเทวบุตรตนองอาจ ก็รับโองการอินทา จุ่งมาพิจารณาตินโต ตาทิมโพทั้งมวล ที่ใดควรแต่งสร้าง อาศรมบทกว้างพระบรรณ จุ่งเล็งหันสัณฐานด้าวเขต อันกลมเพียงมณฑล ยังเหลือคนตรงตวงแต่ง เหมือนดั่งมณฑลแห่งพระจันทร์เพ็งนั้นแล เล ตถา ภูมิภาเค อันว่าแผ่นดินที่นั้นงามสุภาพ ดูเลี่ยนราบเพียงไป เหมือนดั่งหน้ากลองไชยพังจวด กลมเกลี้ยงล้วนทุกพาย อันดาษดาเต็มไปด้วยทรายขาวผ่อง มีผิวเหมือนดั่งแก้ววิฑูรย์ส่องใสงาม มีทั้งดอกไม้จามย้ายหยาด เป็นถ้อยลีลาหลั่นเต็มไป บุปผาใหญ่เหลืองเรื่อ รอดทุกเมื่อดวงลาย ลวงกว้างควายก้นเกวียดนับวาได้ เปลี่ยนขีนเป็นทา เป็นขีนจาจันออก มี 40 วาปลาย 3 ศอก กฎหมายถัดนั้นมีดอยยายเวียนคั่น สี่ลวงตั้งเสมอดี มีเขาวังกตปัพพตคีรีเป็นใหญ่ จนเกี้ยวก่ายเวียนวัง ยังมีแม่น้ำกว้างพุออก ไหลแต่ซอกท้องวังกตคีรี ชื่อว่าเกตุมตีนทีใสสว่าง ไหลไปป่องหนเหนือ ยังมีผาหลวงซื่อจนอยู่ น้ำไหลสู่เนืองนอง ต้องเป็นฟองเป็นกว้าง หลุดแตกม้างเป็นสองแคว น้ำป่องไหลเกี้ยว พันเกี้ยวเวียนมณฑล สองแคว สองแควจูจอดไหลเกี้ยวลอดโลมกัน ที่ข้างจตุรัสอันแต่งไว้ ไหลไปทางวันออกวันตกช่วยใต้ แหลมที่ใกล้ฝั่งมุจลินทสระที่นั้นหั้นแล รัมมณียฐานัง อันว่าสัณฐานกุนชมชื่น กว้างระรื่นขวงไพร เขาหลวงใหญ่แหลมล้อม สี่หลวงอ้อมยายกัน มีสู่ก้ำมาหันแจ้ง เจ็ดที่ที่วิเศษอุตตมฐาน จุ่งนิรมิตปราการวังแวดไว้ ด้วยลำไม้แต่งเวียงดี ประตูหลวงมีสี่ด้าน สมถงท่านชื่อวงกต ต้นต่ำกว้างมนใสสว่าง ยังเป็นวางบูรสุนยิ่งแด่ เมื่อนั้นวิสุกรรมเทวบุตรตนฉลาด มานิรมิตอาวาสทรงงาม สองหลังจำตั้งอยู่ เล็งกันคู่ไกลย่าน มีฝาหมั้นหงสวก หลังหนึ่งทางวันออกดูคราญ เป็นที่พระภูบาลเจ้าช้าง ค่อยอยู่สร้างภาวนา หลังหนึ่งมีปายปัจฉิมมาค่อยคลาด เป็นที่นางหน่อนาถราชมัทรี ลวงยาวมี 9 วาเอิกเป็นขนาด มีมุขซ้อนอาจดูสม หื้อชมขมชูชวนหัน ยาวและสั้นเสมอเพียง สองหลังเล็งกันอยู่ บ่ายหน้าสู่ทักขิณาหนใต้ก็มีแล ปริมัณฑลาหลังปัณณา มันปันหลังมณฑลงามกลางข่วง ของระวงว่าปัพพตา เป็นสีมากุมเกียด ปริเวณแวดอาศรม ทังลวงกลมใกล้และไกล สังขยาได้ 350 วา วิสุ กรรมมาลงช่วยค้ำ แปงปลูกซ้ำใหญ่ใหญ่ กล้วยสูงใสเหลืองเหลือ สุกทุกเมื่อช้อยชู สามล้นฤดูบ่ขาด ข้างหว่างศาลา กำปูฟ้าลวงหลวก เต็มทุ่งข่วงดูคราญ มีดวงจามเป็นถ้อย หื้อยานย้อยถงดิน หากคนกินยินล้น บ่ขานต้นสักยาม ใกล้อารามที่นั้น ตัดแห่งหั้นปูนชม หื้อชมขมอาวาส บ่หื้อขาดดูคราญ บริขารนักบวช สร้างพรหมเป็นชี เครื่องฤาษีดูอาจ ผ้าย้อมฝาดและหนังเสือ ขอเกี่ยวเครือลูกไม้ กระเช้าไว้ใส่หัวมัน เสียมซุมกันจ้อนป่อง แต่งไว้ห้องศาลา แต้มเป็นถ้าปายนอกนา แต้มเป็นถ้าปายนอก หนังสือบอกสัญญา เป็นดั่งนี้แล ปุคคละผู้ใดยังประโยชน์ สร้างพรหมเป็นชี จุ่งเอาเครื่องฤาษีนี้แล้ว ทรงศีลแก้วอยู่สูงใสเทอะ ที่นั้นวิสุกรรมเทวบุตรแต่งแล้ว ขับแข้วห่างดงงาม ขับแม่เสือหมีเนื้อร้าย แรดช้างพ่ายหนีไกล นกในไพรเสียงหยาบ อันเครื่องขาบปูนกลัว บ่หื้อมีสักตัวอยู่ใกล้ ขับหลิ่งไล่หนีไกล วิสุกรรมใจอ่อนน้อม แต่งเครื่องพร้อมเถื่อนถึงถ้องแล้ว ก็สยองเมือสู่ ในที่อยู่ตาวติงสา วันนั้นแล ตทา ในกาลนั้น โส โพธิสัตเจ้าตนมักบุญเป็นชี พ้นคิรีแม่น้ำ แผวดอนก้ำศาลาฤาษี ยังจตุรสระมีสี่แจ่ง ดีพ้นแพ่งเพียงงาม เต้าไปตามมาซอก อันเพิ่นป่องทางเทียว พอผู้เดียวตามไต่ รอดห้องไม้ศาลานั้นแล อัตถสาจริยา ในที่นี้คนเก่า หื้อรู้ข่าวปายหลัง เป็นสัจจังออกไว้ ปางเมื่อตนท่านไท้เวสสันดร ออกจากเมืองเจตุตรนครใหญ่กว้าง ไปอยู่สร้างวงกต มีใจอดบ่เศร้า เมื่ออายุเจ้าได้ 26 ปี ไขคำนี้เจียรจาก ปีนั้นหากเปิกเส็ด เดือนเจียงเพ็งใสส่อง วันเสาร์ป่องยามงาย ไต่เทียวย้ายค่อยคลาด ไปถึงเมืองเจตราษฎร์ หั้นพร่ำวันเดียว เดือนเจียงเทียวแรมล่อง 2 ค่ำ 2 ค่ำป่องอาราม หันดีงามสะอาด ดูวิลาสเอาใจ ၸဝ်ႈၵေႃႈဝႆႈသွင်သီသႂ်လႄႈ ၼၢင်းၼၢတ်ႈ ၼႂ်းဢႃႇဝၢတ်ႇသႃႇလႃႇ ယိၼ်းလီမႃးမၢၵ်ႈလႅဝ်း တူၼ်ၵႅဝ်ႈယူႇပၢႆးၼႂ်း တဝ်ႈလႅင်းပႆတုင်းႁႅင်ႈ ႁၼ်လၢႆးတႅင်ႇၼင်သိုဝ် ပဵၼ်လွႆးမိုဝ်းတႅမ်ႈထႆႇ တႅမ်ႈပွင်ႇဝႆႉသၼ်ယႃး လူႉဝႃႈၽြႃးဢိၼ်းတႃႇတႅင်ႇထႃႈ တတ်းသွင်ႇၼႃႈပၼ်ၵူ ၸႃႇလႄႈ။ ဝႃႈဢၼ်လႅဝ်း တူၼ်ၵႅဝ်ႈၾႃႉပုၼ်ႇၸူး ပူင်ထၼူးၵမ်လၢပ်ႈ ၶိူင်ႈသုမ်းၽၢမ်ႇၵၼ်ၸႂ် လူတ်ႇလႅင်းပႆ ပဝ်ႇၽိူင်ႇ ႁၼ်တုင်ႉယိူင်ႈၶွင်လီ ၶိူင်ႈရႃႇသီႇမီးၽမ်ႈၽွမ်ႉ ၸႂ်ၸဝ်ႈၼွမ်ႉယိၼ်းလီ ဝႃႈၵူၼီႈ ၸၵ်းပဵၼ်ရႃႇသီႇ ပဝ်ႇၵၢတ်ႇ လူၺ်ႈၵမ်းၽၢၼ်ႇထႃႇၼႃႇမႃး ၽြႃးရႃႇၸႃႇၵႅၼ်ႇထႆး လူတ်ႇၵႄႈဝႆႉ ၽႃႈၽိုၼ်ၶၢဝ် ၼုင်ႈပိုင်ႈပဝ်ႇသရႃႇဢၢတ်ႇ ဢဝ်ပဵၼ်ၸၢၼ်ႇပဵၼ်ၸီး ထူင်ၶိူင်ႈပဵၼ်ရႃႇသီႇၼၵ်ႉဝူတ်ႈ ၸႂ်ၸဝ်ႈလူၼ်ႉၸူမ်းဝၢၼ် လူၺ်ႈဢႃႇၵၢၼ်ႇၵႆႇ ပဵတ်ႇ ဢဝ်ၵဝ်ႈဝႆႉၵဝ်ႈၵိၼ်မူၼ်းထူၼ်း သြႃႇၶိူင်ႈတူၼ်ဢွင်ႇလႅဝ်း တူၼ်ၵႅဝ်ႈပုၼ်ႇပဵၼ်ၸီး တၢမ်ပႃႇဝေႇၼီႇတႄႇၵွၼ်ႇ ပဝ်ႇႁိုဝ်ၽွၼ်ႇၸၢင်ႈဢၼ် ႁိုဝ်တဵမ်တၼ်းၸူႉႁႅင်ႈ တဝ်ႈၵေႃႈတႅင်ႇထိုဝ်ဢဝ် မႆႉတဝ်ႉလဝ်ႈပဝ်ႇသဝ်း တဵဝ်းတႆႇၶဝ်ႈသႃႇလႃႇ တၢမ်သူႇၾႃႉၼၵ်ႉဝူတ်ႈ တူၼ်ၵႅဝ်ႈသူၼ်ႇယိၼ်းလီ ၵၢဝ်ႇၵမ်းလီလမ်ႉလိူတ်ႈ ဝႃႈၽြႃးသိူတ်ႇတႄႉလီလီ ဢၼ်ၵူထိုဝ်သီႇဝၼ်းၼီႉလႄႈ။ ၶၢင်ႈၶႅဝ်ႈႁၢၵ်ႇယိၼ်းသူမ် တဵဝ်းၸူင်းၶူမ်သၢမ်လွပ်ႈ ပဵၼ်လင်ႇၽြႃးပၢၼ်ၸေႇၵႃႇ ၸဝ်ႈၸွမ်ၵွင်လီ ၽြႃးပုၼ်ႇမီး ပဝ်ႇသဝ်း မႃးသူႇလုၵ်ႈတဝ်ႈလႄႈမေးတူၼ် ၼေႃႇတႃႇသႃႇ ပူၼ်ႉတဵဝ်း ဢွၵ်ႇ ထိုင်ပၢႆးၼွၵ်ႈလႄႈ သႃႇလႃႇၵေႃႈမီးလႄႈ။ မႃးတီႈ မႁႃႇသတ်ႉတသႃႇ ပႃႇတေႇ ဝၼ်ႇတီႇတွၼ်ႈ ၶႃႈၼီႈ ၼၢင်းရႃႇၸႃႇမၼ်ႇထီႇ သီႇၵႅၼ်ႇထႆး လူတ်ႇၶမ်းဝႆႈရႃႇၸႃႇ တႄႇပႃႇတႃႇၽူႈမိင်ႇ ၼမ်ႉတႃဝိင်ႈလႆတူၵ်း ၸႂ်ၵမ်ႁူင်းထူၺ်ႈၽိုတ်ႇ လၢင်ႉႁႆႈဢိုတ်ႇၼႂ်းၶူဝ်း ၵေႃႈမီးဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ မႁႃႇသတ်ႉတူဝ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈမႁႃႇသတ်ႉၸဝ်ႈ ဢဝ်လုၵ်ႈတဝ်ႈလႄႈသၢႆယႃႈ ၶဝ်ႈပႆသူႇသႃႇလႃႇ လွတ်ႈလႅဝ်းတူၼ်ၵႅဝ်ႈလူင် သူၼ်ႇတူၼ်ၵႅဝ်ႈရႃႇၸႃႇမၼ်ႇထီႇ ၸႂ်ယိၼ်းလီလမ်ႉလိူတ်ႈ ပီႇတိၵိူတ်ႇၸူမ်းဝၢၼ် လႃႈၶူဝ်းၶၢၼ်ႇဢွၵ်ႇဝႆႉ ၼုင်ႈၽႃႈပိူၵ်ႇမႆႉ ပဵၼ်ရႃႇသီႇၼီႇ ၸမ်ၵွင်လီၵၢႆႇပဵတ်ႇ ၶႃႈၵီႇလဵတ်ႇတၼ်ႇႁႃႇ ပၢႆးလုၼ်းသွင်ပုတ်ႉတႃႇလုၵ်ႈတဝ်ႈ ႁိုဝ်ဝူတ်ႈၶဝ်ႈပဵၼ်ၸီး ၵေႃႈမီးဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တႃႇသမိင်ႇ ၵႃႇလေႇ ၼႂ်းၵႃႇလမိူဝ်ႈၶႃႈ သၼ်ႇထႃႇတင်းသီႇ ၽွမ်ႉထုၼ်ႈထီႇတင်းမူၼ်း ပႃႇပႃႇၸႃႇၵမ်ၵူၼ်း လႆႈလႅဝ်းသိၼ်ၵႅဝ်ႈ ၶၢတ်ႇၵမ်တူၼ် တမ်းၵုသူၼ်သဵမ်ႈသၢင်ႈ ၼႂ်းပႃႇၵႂၢင်ႈ ၽႃႇဝၼႃႇ ထႃႈရုင်ႇသီႇလႃႇ ဝတ်ႉၶႅင်ႇ ၽြႃးၸဝ်ႈၾႃႉလႅင် ၵႃႈတမ်းပဵၼ်တီႈၼၼ်ႉလႄႈ။ ဢထႃႇ မတိယ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းရႃႇၸႃႇမၼ်ႇထီႇသီႇဢၶၢဝ်ႇ ပဵၼ်လုၵ်ႈတၢဝ်ႉၽုမ်ႇမိၼ်ႇ ၶေႃပွၼ်းလီ ၸိုင်ၸဝ်ႈၾႃႉ ယူႇၵဝ်ႇၽူႈတူၼ် ဝႃႈၾႃႉၼိူဝ်ႁူဝ်ၶိၼ်ႇၶႃႈ တႄႇၼီႈမိူဝ်းၼႃႈ ၸုင်သဝၢႆးၸႂ် ပူင်ၾႆးၵႆၸႂ် ၸဝ်ႈယႃႇလႆႈဝႃႈၸၵ်းပႆ ၸုင်ယူႇၼႂ်းဢႃႇဝၢတ်ႇ လၵ်ႉသႃႇသွင်ၼွႆႉၼႃႈပုတ်ႉတႃႇ ၶႃႈၸၵ်းသဝႅင်ႁႃမႃးလဵင်ႉၸဝ်ႈ ၵပ်းလုၵ်ႈတဝ်ႈတင်းသွင်ၸႃႇလႄႈ။ ဝႃႈဢၼ်လႅဝ်း တီႈၼၼ်ႈ မႁႃႇၵသတ်ႉ တူၼ်သၢင်းသွတ်ႇ ၵေႃႈလမ်ႇဢူႈၵပ်းရႃႇၸႃႇမၼ်ႇထီႇ ဝႃႈလီလီယူႇလႅဝ်း တူၼ်ၵႅဝ်ႈလူတ်ႇသၼွင်ၸႃႇ ဝႃႈ ဢီႇတူႇ ပထႃႇယ လႅၵ်ႈတႄႇၼီႈပႆၼႃႈ ၼၢင်းပဝ်ႇထႃႈၸၵ်းမႃး သူႇသႃႇလႃႇၵူပီႈ ယၢမ်းၽၵ်းသီႇသငတ်းယဵၼ် သွင်လႃးပဵၼ်ၼၵ်ႉဝူတ်ႈ သၢင်ႈၾႃႉမူၼ်ႇပဵၼ်ၸီး ဝင်သူၺ်ႇၽႃႇရမီႇၼွႆႉမၢၵ်ႈ ဢူတ်းသၢင်ႈယၢၵ်ႈၵႃႈတမ်းမႃး ၸူၼ်ဝေႇလႃႇၵႂႃႇလႅဝ်း လိုင်းၵၢၼ်ၵႅဝ်ႈပဝ်ႇၵုၼ်မႃး။ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ မႃႇတုၵၢမ်ႇၼီႈၼႃႇသုတ်ႈ တဵင်ႈယွမ်ႈႁိုဝ်ပဵၼ်တူတ်ႈၵႄႇၽြမ်းမႃႇၸရိယႃႇ ႁဵတ်ႇၼၼ်ႉ ၵႃႇလဢၼ်ၵူၼ်းမႃးလႄႈ ပဝ်ႇၵူၼ်းလူင်ႈလမ်ႉ ၼၢင်းၽယႃႇႁၢင်ႈလူႉသမ်ႉ တင်းမူၼ်းလႄႈၼႃႇ။ တီႈၼၼ်ႈ ၼၢင်းရႃႇၸႃႇမၼ်ႇထီႇသီႇသရႃႇဢၢတ်ႇ လမ်ႇဢူဝၢတ်ႈၵမ်းၸႃႇ လူၺ်ႈသီႇလႃႇသႃႇၵိၼ်ၵဝ်ႈ ဝႃႈၶႃႈလႄႈ ၽြႃးၸိုင်ၸဝ်ႈပဵၼ်ၸီး ၵမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈလီၸူႉႁႅင်ႈ ၶႃႈၼွႆႉၸၵ်းတႅင်ႇတၢမ်ပႆ။ ဝႃႈဢၼ်ၵေႃႈမီးလႄႈ။ ပုၼ်ႇၼႃႇၸႃႇပႃႇလင်ႇ လႅၵ်ႈတႄႇၼၼ်ႉ ပႆပၢႆးၼႃႈ ၽြႃးၸဝ်ႈၾႃႉ ယူႇၵတမ်းပုၼ် မီးမႁႃႇၵရုၼႃႇၵုၼ်း ၽၢႆၽူတ်ႇ ၼိူဝ်ႉၼူၵ်ႉလူၼ်ႉယိၼ်းလီ ပႃႇမၼ်းမီးသၢမ်ယုတ်ႇ မဝ်ႇၼၢဝ်ၼူၼ်ႇပဵၼ်ၵၼ် ၽေႃႉမဵတ်ႉတႃႇထမ်းတၢဝ်ႉလွတ်ႈ ၶဝ်ပဝ်ႇၶွၼ်ႇၵမ်ဝိၼ်း ပိူဝ်ႈဢၼ်လႄႈ။ သူၼ်ႇဝႃႈ ၼၢင်းရႃႇၸႃႇမၼ်ႇထီႇ ၸွမ်ၼၢတ်ႈ လုၵ်ႉၸဝ်ႉၵႂၢတ်ႇသႃႇလႃႇ တင်ႈၼမ်ႉမႃးတုၵ်ႉၶၢပ်ႈ ၼမ်ႉၵိၼ်ဢၢပ်ႇသလသူင် ၼႂ်းလႃႈဝူင်းႁူၺ်ႈၶႂၢၵ်ႇ လႆႈလႅဝ်ႉပွင်ၸဵဝ်းပၼ် မႆႉသီၾၼ်းတႅင်ႇဝႆႉ တၢဝ်ႉပဝ်ႇလႆႈၶိူင်းၸႂ် တုၵ်ႉဝၼ်းပႆၸဝ်ႉၶမ်ႈ လင်ႇၼီႉၽမ်ႈၼႃႇၼႃႇ။ ၼၢင်းၽယႃးတႅင်ႇလႅဝ်ႉ ဢဝ်လုၵ်ႈၵႅဝ်ႈသွင်သီ ပႆၾၢၵ်ႇၽြႃးရသီႇတူၼ်ပေႃႈ ၼၢင်းၵႅဝ်ႈၼေႃႇ ထိုဝ်ဢဝ်ယင်းၶၸဝ်ႉလႄႈ သဵမ်ၸွၼ်ႉပွင် ၶဝ်ႈသူႇႁွင်ႈလူင်ၼႃ ႁႃၽႃႇလႃႇလုၵ်ႈမႆႉ သႃႇသၢႆႁၢၵ်ႇၼမ်းမႃး သူႇသႃႇလႃႇပၼ်ႇလွတ်ႈ ဝၢင်းၶၸဝ်ႉ တွၼ်ႈပူၼ်ႉပွင် သူၼ်ႇတူၼ်ၼၢင်း သူင်ဢၢပ်ႇ ႁိုဝ်ႈႁၢႆယၢမ်းၵၢႆၶိင်း လႅဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်သွင်ပဝ်ႇပိင်း ၸိုၼ်ႈၸွႆႉ ဢၢမ်းလုၵ်ႈၼွႆႉ ပၢႆးလုၼ်းႁၼ်ႈလႄႈ။ ဢႃႇထႃႇ ၼႂ်းၵႃႇလၼၼ်ႉ သတ်းသီႇတၢဝ်ႉ လူၼ်ႉၽသုမ်းမႃး တဵမ်းပတူသႃႇလႃႇ ၼင်ႈယူႇ ၽွမ်ႉပဵၼ်ၵူႈလဵင်ႉၵၼ် သၼ်ႁူဝ်မၼ်းလုၵ်ႈမႆႉ ဢၼ်ၼၢင်းဢၼ်ထႆး ႁၢၵ်ႇၼမ်းမႃး လႅဝ်ႉၵေႃႈ ဢုမ်ႈဢဝ်သွင်ပုတ်ႉတႃႇ လူင်းတဝ်ႈ တဵဝ်းတႆႇၶဝ်ႈသႃႇလႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ဢႃႇဝႃႇသႃႇ တီႈယူႇၶွင်ၵႅဝ်ႈၵူႇတူၼ်ၼၢင်းႁၼ်ႈလႄႈ။ တေႇၸတ်ႉတႃႇရေႃး ၶတ်ႉတိယႃႇ ဢၼ်ဝႃႈ ၶတ်ႉတိယႃႇတင်းသီႇ ၶဝ်ယူႇတီႈဝူင်းၵူတ်း ၵတမ်းပဵၼ်းဢူတ်းသႃယၢၵ်ႈ ၼၢၼ်းမိုၼ်းႁၢၵ်ႇ 7 လိူၼ် ၸႂ်ပဝ်ႇၾိူၼ်းတဵင်ႈမၼ်ႈ ယူႇႁႅင်ႇႁၼ်ႈႁိမပၢၼ်း ၵေႃႈမီးလူၺ်ႈၽၵၢၼ်လင်ႇၵၢဝ်ႇမႃးၼီႉလႄႈ။ ဝၼ်းၼပဝေႇသၵၼ်ႇလင် ၼိတ်ႉထိတင်ႇ ၶိယႃႇသင်ဝၼ်းၼၼႃႇဝိသဵတ်ႇ ၸႃႁွင်ႈႁဵတ်ႇ ဝၼ်းၼပဝေႇ ဢၼ်မီးၵႃႇထႃႇၸေးဢၢၼ်ႇဝႆႉ ၼပ်ႉမႃးလႆႈ 57 ၵေႃႈ သလဵင်ႇသႃႇ ပေႃးလမူၼ်း ၵႃႇလၵူၼ်းတဝ်ႈၼီႉၵွၼ်ႇလႄႈ။